Tuɣa fiɣar d aḥraymi x marra rewḥuc igga Ṛebbi. Ikkar ufiɣar isseqsa tamɣart, inna-s: "D ṣṣeḥ inna umi Ṛebbi itxeṣṣa kenniw ur tettem zi marra ccjur n lɛerṣet?" Tarra xas temɣart, tenna-s: "Nzemmar ad zzays necc marra, illa tacejjart i d-yusin di rwest n lɛerṣet. Inna-aneɣ Ṛebbi ur zzays tettem ca, ur t-tḥadam ura d aḥadi, bac ur tmettim." Inna-s ufiɣar i temɣart: "Ur tmettim ca. Ṛebbi issen belli ɣir zzays teččem, ad awen-nnarẓment tiṭṭawin uca ad tirim am netta. Tessnem lxir d ccer." Teẓra tamɣart belli min turu tcejjart iṣbeḥ i macca, iṣbeḥ i rxezran. Tenwa belli ad as-tarzem leɛqel uca tekkes zzays, tecca. Uca tewc-as i waryaz-nnes, Adem icca zzays. Nnareẓment tiṭṭawin-nsen, uca ssnen belli d iɛeryanen i ǧǧan. Ṭṭfen tifray n wartu, stren zzaysent ixef-nsen. Ɣer uɛecci, armi d-iṣuḍ rriḥ, srin lḥess n Ṛebbi, armi tuɣa yeggur di lɛerṣet. Uca nnuffaren zzays jar ccjur. Iraɣa-as Sidi Ṛebbi i Adem, inna-s: "Mani teǧǧid?" Irra xas, inna-s: "Sriɣ i lḥess-nnec di lɛerṣet, uca ggdeɣ. Laḥeqqac d aɛeryan i ǧǧiɣ uca nnuffareɣ." Inna-s Sidi Ṛebbi: "U d ac-innan belli cekk d aɛeryan? Ma teččid zi tcejjart i xef c-ḥarmeɣ?" Irra-d xas Adem: "Tamɣart i kidi teggid d tamɛacart, nettat i d ay-yucin zi tcejjart-nni, uca cciɣ zzays." Uca inna-s Sidi Ṛebbi i temɣart: "Mayemmi teggid manaya?" Tenna-s: "Iɣarr-ay ufiɣar, uca cciɣ zzays."